Jing tơpul pih pang kơ ƀing ta, jing sa ai, sa jua. Anŭn yơh kơ ƀing ta tui ta tơlŭk tơlơi pih pang ană čư̆ čan ta. Anŭn yơh ta tơčô, čang ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ană čư̆ čan ta, arăng kĭ mơnơ̆ng. Tơdah kơ ƀing ta ƀuh ngă, tơdah kơ ƀing ta kăn nao tlam dih, kăn nao tlam tĕ, jing ƀlŏr anŭn, jing ta ƀuh pơmĭn. Ană neh ta, ta ƀuh pơmĭn. Ană čô ta, ta ƀuh pơmĭn. Phung wang ta, arăng krư̆, arăng pơdjai. Anŭn yơh, tơdơi ta či ƀuh mơ̆ng ta tơlơi ră ruai. Ta či ƀuh dơ̆ng, ơi khua ta mơčăp. Hiư̆m pă ñu ngă, ta či ƀuh kơ đang đi lĕ. Tŭ mơ̆ng tơ̆, sĭt biă mă. Nao kơ sơmă. Sĭt biă mă, nao tŭ kơ UN kâo wĭ lĕ kŭp. Ôh, ta lĕ anŭn, prŏng mơ̆ng kŭp ñu. Ta ƀuh lĕ. Tơlơi pơdah đi, mă si jăn ñu ta pơdah đi mơ̆n, kơ ƀing ta, kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta či ƀuh tơlơi hiư̆m pă tơlơi ƀlŏr kơ ƀing ta. Anŭn. Yua tơlơi quốc tế ñu tơ ư, jing tơlơi ta nao. Jing truh. Tơlơi quốc tế ta ư ƀing ta. Samơ̆ tơlơi ta nao, tơlơi ñu quốc tế ôh. Anŭn ñu ta. Tơlơi ta jing nao pơgop. Habit atâo mơ̆ng dua. Anŭn yơh nao lĕ pla, wơ̆t čar Thái, wơ̆t pơ čar Campuchia, wơ̆t pơ čar Việt Nam, wơ̆t pơ čar Mi, wơ̆t pơ čar Canada, wơ̆t pơ čar China. Anŭn yơh ta, hiư̆m pă kơ ƀing ta, ta pơmĭn hăng arăng jua ta, ta đuaĭ yơh čar pă, ta đun ta đun ta thâo. Mă ăh mơ̆n hă, ta hmâo xe đĭ, ta hmâo ñăm ƀơ̆ng, sơ̆ mă, sang kơ. Hiư̆m pă ta pơmĭn tơ̆ng phung wang ta pơklaih. Ta mă ăh arăng jua ta, ta sơ̆ ñăm ƀơ̆ng čar ñăm. Sang mi, đĭ, xe đĭ, ta hmâo. Ta lĕ ta mă ăh, ta hmâo ƀơ̆ng. Anŭn yơh čang ƀing ta, čang thâo pơmĭn ană neh ană čô ta. Kơ ƀing ta ƀu thâo pơmĭn ôh, anŭn jing, tơlơi jing ta ƀu hmâo tự do. Hiư̆m pă hmâo tự do. Tơlơi hmâo tự do, kơ ƀing ta, ta čang hmâo tự do. Pô ta djai. Tơlơi ta hmâo. Lŏn ta hmâo. Čar ta hmâo. Khua ta hmâo. Ană neh ta, ană čô ta, ană čĕ ta, ană rĕ ruai ta. Anŭn nao, ih pơdah ih, hơdip, kơ ñu ƀăng kơsăp. Anŭn yơh jing tơlơi, tơ ih kâo, kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ƀing ta sa pran jua. Hiư̆m pă ƀing ta thâo ngă, Yuan, ñu pơklaih kơ mơnuih. Pih pang ƀing ta, ƀing ta thâo hă, ƀing ta đač hă, ƀing ta hmâo mơñai, ƀing ta hmâo pă. Hiư̆m pă ƀing ta thâo, hiư̆m pă ƀing ta pơgop pih pang kơ ƀing ta. Ta ngă sa pran jua. Hiư̆m pă ta pơgop pih pang ƀing ta, ta mă hă, ta mă mơ̆ng tơlơi soh Yuan. Anŭn yơh ta či ba đĭ pơ quốc tế. Anŭn yơh ta hmâo jing ană čư̆ čan ta. Či ta ƀuh mă ta pơmĭn ôh, hăng tơlơi anŭn, hiư̆m pă ta ngă. Jing ta hơ̆k ta pơak. Hơ̆k ta pơak yơh, ta hmâo xe đĭ, ta hmâo sang kơ, ta hmâo xe, hơ̆k ta pơak, ta jăk, ta kơpuh, ta ôh, abih ta pơmĭn ta tơlơi ană neh čô. Anai tơlơi ta, arăng krư̆, arăng djai. Anŭn yơh tơlơi. Ta pơmĭn tơlơi pih pang ƀing ta. Tơdah kơ ƀing ta ngă sa pran jua. Mă lu yơh ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh Yuan ba mơ̆ng quốc tế. Ơi khua ta mă čăm đĭ mơ̆ng quốc tế. Anŭn ta ba yơh. Tơdah kơ ƀing ta, lu mơ̆ng tơlơi anai. Tơlơi yom pih pang amăng ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Čut tơlơi anai dơ̆ng. Hrup ta ngă hăng čô hă, ƀă tơlơi anai, čô hă, ƀă tơlơi anai. Jing tơlơi anŭn. Hrup ta lĕ anŭn. Ih sĭ tơlơi. Tơlơi đaŏ ta. Khua Yang Yêsu ñu laĭ hăng kơ ƀing ta. Sĭt Khua Yang Yêsu khăp ƀing ta. Khua Yang Yêsu khăp ƀing ta. Tŭ pơlơn. Khăp ƀing ta. Hơnĭ, ƀing ta thâo anai, anŭn ñu khăp ƀing ta. Tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta tui Khua Yang. Anŭn. Ta tui Khua Yang. Ta khŏm tui tŭ soh. Tơlơi pô ngă sĭt. Pô ƀing ta đaŏ, đaŏ ƀă jua. Ta anăm thâo lơi anai lơi adih, lơi anai lơi adih ôh. Kơ sĭt. Abih bang ƀing ta. Ta ngă hrup. Lĕ khăp. Khăp ană neh ta, khăp ană čô ta, khăp phung wang ta. Khăp, yơh ta khăp. Ta khăp đĭ pơnăp, čang hmâo đĭ ta. Anŭn yơh ta thâo. Hiư̆m pă ta thâo ƀing ta. Tơlơi thâo ta. Tơlơi đaŏ ta thâo ta ngă. Ơi Adai ñu pha ƀing ta. Ơi Adai ñu pha ƀing pran jua ta, kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Anŭn yơh, tơlơi pơmĭn ƀing ta. Khăp yơh ƀă. Tơdah ta ƀu hmâo Ơi Adai, hiư̆m pă ta ngă hrup tơlơi anŭn. Kar hơsoi. Ƀuh anŭn kĕ, ƀuh anŭn kĕ. Či pih pang ƀing ta hmâo Ơi Adai.